नमस्कार दोस्तो, में देवेंद्र ठाकुर ते एह् ऐ थुआढ़ा अपना डोगरी चैनल। थुआढ़ा बड़ा बड़ा स्वागत ऐ। दोस्तो, अज्ज अस गल्ल करगे कि जम्मू कश्मीर बिच इस बेल्लै किन्ने जिले न, मतलब किन्नियां डिस्ट्रिक्ट्स न इस बेल्लै। दोस्तो, 31 अक्तूबर 2019 कोला पैह्लें जम्मू कश्मीर इक फुल फ्लैज्ड स्टेट ही। एह्दे बिच त्रै डिवीजनां हियां, जम्मू डिवीजन, कश्मीर डिवीजन ते लद्दाख डिवीजन। 5 अगस्त 2019 गी साढ़े देश दे गृह मंत्री होरें जम्मू कश्मीर स्टेट रीआर्गेनाइजेशन बिल पेश कीता। 9 अगस्त गी राष्ट्रपति जी दे एह्दे पर हस्ताक्षर होई गे और 31 अक्तूबर 2019 गी State Reorganization Bill of Jammu and Kashmir लागू होई गेआ और जम्मू कश्मीर इक यूनियन टैरिटरी बनी और लद्दाख अलग होई गेआ। लद्दाख इक बक्खरी यूनियन टैरिटरी बनी, यानी केंद्र शासित प्रदेश बनी गेआ। तो हून ऐट प्रैजेंट जम्मू कश्मीर दे दो गै डिवीजन न, जम्मू ते दूआ कश्मीर, और जम्मू कश्मीर इसलै यूनियन टैरिटरी ऐ। जम्मू डिवीजन दियें डिस्ट्रिक्टें दी गल्ल करचै तां एह्दे च 12 डिस्ट्रिक्टां न, डोडा, जम्मू, कठुआ, किश्तवाड़, पुंछ, राजौरी, रामबन, रियासी, सांबा, उधमपुर, मुजफ्फराबाद ते मीरपुर। लास्ट आह्ले दो जेह्ड़े में तुसेंगी सनाए, मुजफ्फराबाद ते मीरपुर, एह् पाकिस्तान दे नाजायज़ कब्जे च न, एह् सारे जानदे। सारें कोला बड्डी डिस्ट्रिक्ट किश्तवाड़ डिस्ट्रिक्ट ऐ, जेह्दा एरिया 7737 स्क्वेयर किलोमीटर ऐ। दूए नंबर उप्पर उधमपुर डिस्ट्रिक्ट, 4550 स्क्वेयर किलोमीटर। सारें कोला निक्की डिस्ट्रिक्ट जम्मू डिवीजन दी मीरपुर डिस्ट्रिक्ट ऐ, 390 स्क्वेयर किलोमीटर। अगर उʼनें डिस्ट्रिक्टें गी दिखचै जेह्ड़ियां इसलै भारत दे कब्जे च न, तां डिस्ट्रिक्ट सांबा इसलै सारें कोला निक्की डिस्ट्रिक्ट ऐ, 904 स्क्वेयर किलोमीटर। पापुलेशन दिखचै तां जम्मू डिस्ट्रिक्ट सारें कोला ज़्यादा पापुलेटेड ऐ। 2011 दे सेंसस दे अनुसार जम्मू डिस्ट्रिक्ट दी आबादी 15,26,400 ही। हून एह् मेद ऐ कि एह् 17 लक्ख दे करीब करीब पुज्जी चुकी दी होनी। सारें कोला घट्ट आबादी किश्तवाड़ डिस्ट्रिक्ट दी ऐ। एरिया सारें कोला ज़्यादा ते आबादी सारें कोला घट्ट किश्तवाड़ दी। चलो, हून कश्मीर डिवीजन दी गल्ल करचै। कश्मीर डिवीजन बिच 10 डिस्ट्रिक्टां न: अनंतनाग, बांदीपोरा, बारामूला, बडगाम, गांदरबल, कुलगाम, कुपवाड़ा, पुलवामा, शोपियां ते श्रीनगर। सारें कोला बड्डी डिस्ट्रिक्ट जेह्ड़ी ऐ, ओह् बारामूला ऐ, 4588 स्क्वेयर किलोमीटर। ओह्दे कोला निक्की 3984 स्क्वेयर किलोमीटर, अनंतनाग। पापुलेशन दी गल्ल करचै तां श्रीनगर डिस्ट्रिक्ट सारें कोला ज़्यादा पापुलेटेड ऐ। 2011 दी जनगणना दे अनुसार श्रीनगर दी आबादी 12,36,829 ही ते सारें कोला घट्ट पापुलेशन शोपियां डिस्ट्रिक्ट दी ऐ, 2,65,960। अगर अस टोटल एरिया दिखचै जम्मू कश्मीर दा, ते जम्मू दा एरिया ऐ 26,293 स्क्वेयर किलोमीटर, कश्मीर दा 16,351 स्क्वेयर किलोमीटर, ते टोटल होई जंदा 42,644 स्क्वेयर किलोमीटर्स। पापुलेशन दिखचै अगर 2011 दे सेंसस दे अनुसार, तां जम्मू दी पापुलेशन ही 53,50,811 ते कश्मीर दी 68,94,279। टोटल होई 1,22,45,090। हालांकि सेंसस थोह्ड़े डिस्प्यूटड बी रेह्, पर असें जेह्ड़ा डाटा सेंसस दे अनुसार गै तुसेंगी दस्सेआ। और हून 10 साल बीती चुके दे न, ते काफी एह्दे च बढ़ोतरी बी होई चुकी दी होनी। तो एह् हा जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी दी डिस्ट्रिक्टें दा ब्यौरा। तो दोस्तो, एह् ही इक सरसरी नज़र जम्मू कश्मीर दे जिलें उप्पर। अगली वीडियो च कोई होर रोचक टॉपिक लेइयै औगे। उस बेल्लै तक अनुमति देओ। नमस्कार।